Ta khempeuh te kianga hin na tui khu. Vit, Ronaldo ne zou diam? Zou lou di. Lal, Ronaldo ne zou diam? Zou sa. Chinga. Zou hou ke. Zou hou ke mo. Wow, zou diam? Portugal versus. Portugal Ghana zou tu. Aha. Siam non lou. Ronaldo mi ja ka group lou tam siam ta. A group le group lou thoi lou Portugal. Bernardo Silva jadi number 10. Bruno Fernandes mi thei bangmah nei lou. Euro ni ngai sia, tawa America na phat di ke la jak na diam. Ah, dik e. Ma, nang chu dok lou. Portugal na zou diam? Dong au. Zou lou di. Ni nem Portugal na zou diam? Zou lou di. Ni kuma na ki bet na na piak nai lou ya, piak nem. Bikin sa. Portugal, let's go. Oi, mo la. Bikin tai kha. Kha chi le. Zuma na gai. Ghana te, Ghana te gum di David toh kei mo. Bele, bele, Ghana te hau to. Ha? Nuam e. World Cup vibe hi mai. Suni te ma Simen sa le Ronaldo khong, football khong ki ha gen ta. Me di na pom sa game pom sa ve. Na me pom sa gen wala pom le te me piang sa de hi. Aman pom ding. Ronaldo te ak tu ka chi dan chat zang huai zat ke tu lone striker tu zang ngei lou Ronaldo lone striker ko man an ta chap. Ye wa hin chin mo ball le na pek non khol ke. Mun he goal kum ju kon ding sak ma. Mo mo ding sak mai mai khelo awak le hoi ke khel lai lou. Mo. Kan sa di. Em bin ya he he Ronaldo e si he ha. A lian, lian sak deuh ve Ronaldo kha. Dang te neu neu. Hei Bernardo Silva om kei le chu Portugal bangmah tan tung. Hei pa ve bang khol mo a lian kei le a chu. Ki ki lou hi lai mu neu nai. Hei ning khau tu neu neu hia pe piang kai kai na na ma an ki kum pa ko. Ki ki lo wa lu ki ki au ko. Ronaldo in. Ya. Pepe lim ke lim chian ni bol nan ni. Ap ki ngoi ta. Asam ni ko la bol sa tu so. Sa kan kan ya. Ni ko lim de lim ta ni. Ronaldo. Lim ching, ke lim ching. Ko pai ko ta ni, ki pan ni. Ya, iba ma, iba kalau mo. Ya, itu yang. Hei lampang a, hei lam tam ta lou mo, hei buai buai lou. Joao Felix vei lou, Bernardo Silva vei lou, ya, Joao Cancelo vei lou, tio. Hei teng hei chia tu, ta buai lou. Ni vei lou tan tan le bat jam te a chi le mo na, pha et ti pe mo. A gen dan kan hei pen hiam, kan pen den mo. Eh, wai, sai lai na, wai, corner kiang ta pa lou. Ko si to wai ma, wai, wai, wai. Tai ke le, ye, ye, tai, tai le. Huang ka kia ni mo hei pen hiang pai. Eh, kilang ni hei pen hiang ni mo. Kia Ronaldo mo. Hei la ka sweeper sini, defensive midfield mo. Hei pa, hei ma pe, hei ma pe ko lo, mo ta pia. Ya, ya, hon pe di. Hei na, hon kum de. Kum lo la ka ya, kum lo. Eh, hon sa.